ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຕິດຕາມຊົມລາຍການພາກພາສາລາວ ທາງບ້ານທີ່ນັບຖື ແລະ ຮັກແພງ. ທີ່ນີ້ສະຖານີໂທລະທັດຊ່ອງ 3 ອອກອາກາດພາກພາສາລາວທຸກວັນແຕ່ລະອາທິດ ຄືພາກເຊົ້າ ແລະ ພາກແລງ ເລີ່ມແຕ່ເວລາ 9 ໂມງ ແລະ 10 ໂມງແລງເປັນຕົ້ນໄປ. ລາຍການນີ້ໄດ້ຮັບອະນຸເຄາະ ແລະ ສົງເຄາະຈາກພະແນກໂທລະທັດຊ່ອງ 3 ຂອງເມືອງ Murfreesboro. ພວກເຮົາຄະນະຈັດການຂ່າວຈະນຳຂ່າວນີ້ມາສູ່ທ່ານ ເພື່ອໃຫ້ທ່ານມີການເຂົ້າອົກເຂົ້າໃຈກ່ຽວກັບຂ່າວຕ່າງໆພາຍໃນທ້ອງຖິ່ນ ແລະ ແຫ່ງອື່ນໆ. ອັນດັບຕໍ່ໄປ ຂໍເຊີນທ່ານຕິດຕາມຂ່າວ. ຂ່າວແຈ້ງວ່າຈາກເມືອງລາເວີນ. ທາງເມືອງລາເວີນ ລະບົບຂອງການໃຊ້ຄອມພິວເຕີຮູ້ສຶກວ່າຂາດໄປໃນໄລຍະໜຶ່ງ. ຮູ້ສຶກວ່າທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ມີການສຶກສາ ແລະ ພິຈາລະນາ ກໍດຶງເອົາຂໍ້ຄວາມຕ່າງໆທີ່ຂາດໄປນັ້ນກັບມາສູ່ຜ່ານທາງອິນເຕີເນັດໄດ້ຢ່າງດີ, ນັບວ່າເປັນຂ່າວດີມາສູ່ພີ່ນ້ອງຂອງພວກເຮົາອີກຢ່າງດີ. ຂ່າວຈາກເມືອງ Murfreesboro. ຂ່າວແຈ້ງວ່າໃນມໍ່ໆມານີ້ ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ໄດ້ ຜູ້ຄົນຜູ້ໜຶ່ງ ນັກແຕ້ມສຳລັບນານາຊາດ ໄດ້ມາ Murfreesboro ມາຕັ້ງຖິ່ນຖານຢູ່ໃນເມືອງນີ້ ນັບວ່າເປັນຂ່າວດີອັນໜຶ່ງທີ່ມີຜູ້ມີຄວາມສົນອົກສົນໃຈມາຕັ້ງຖິ່ນຖານໃນແຫ່ງນີ້ ເປັນນັກ ແຕ້ມທີ່ວ່າ ມີຊື່ສຽງດັງດີໃນນານາຊາດ ນັບວ່າຂ່າວດີອີກປີໜຶ່ງ. ຂ່າວຈາກໂຮງຮຽນຂອງເມືອງ Murfreesboro. ຂ່າວແຈ້ງວ່າທາງໂຮງຮຽນຂອງ Murfreesboro ໄດ້ມີໂຄງການອັນໜຶ່ງ ໂດຍການແຂ່ງຂັນ pickleball ທີ່ Murfreesboro ໃນອາທິດທີ່ຜ່ານມານີ້ ຮູ້ສຶກວ່າເປັນຂ່າວດີອັນໜຶ່ງໃຫ້ແກ່ພີ່ນ້ອງຂອງພວກເຮົາ ແລະ ມີຜູ້ຄົນສົນອົກສົນໃຈເຂົ້າໄປແຂ່ງຂັນ. ການແຂ່ງຂັນລາຍໄດ້ຕ່າງໆ ຈະເຂົ້າມາເພື່ອເປັນການຊົດຊ່ວຍຂອງມູນນິທິຂອງໂຮງຮຽນສຳລັບເມືອງ Murfreesboro ແລະ ຮູ້ສຶກວ່າເງິນໂຕນັ້ນ ຈະໄປຢາຍໃຫ້ແກ່ຄູສອນທີ່ບາງວິຊາທີ່ໃນເຂດການສອນນັ້ນເອງ ນັບວ່າເປັນຂ່າວດີເປັນຢ່າງດີ. ຂ່າວຈາກວັດເມືອງ Murfreesboro ວັດລາວພຸດທາລາມ. ຂ່າວແຈ້ງວ່າໃນຜ່ານວັນທິດຜ່ານມານີ້ ທາງຄະນະກຳມະການ ແລະ ພີ່ນ້ອງປວງຊົນນີ້ ເພື່ອເປັນລະດູກອງກະຖິນ ແລະ ພາກັນເຕົ້າໂຮມຂຶ້ນ ແລະ ຈັດເປັນກອງກະຖິນອັນໜຶ່ງ ຖວາຍທອດຢູ່ໃນວັດນັ້ນ. ໃນວັນອາທິດທີ່ຜ່ານມານີ້ ເປັນຂ່າວດີ ແລະ ການກຸສົນທີ່ຫຼາຍຄົນເຂົ້າໄປຮ່ວມ. ຂ່າວຈາກມະຫາວິທະຍາໄລ MTSU. ຂ່າວແຈ້ງວ່າທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ທາງມະຫາວິທະຍາໄລ MTSU ໄດ້ສຳຫຼວດ ແລະ ກວດກາຈຳນວນນັກສຶກສາທີ່ເຂົ້າມາຮຽນໃນມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງນີ້ ສຳລັບເທີມນີ້ ຮູ້ສຶກວ່າຈຳນວນເພີ່ມ ແລະ ຢູ່ໃນສະຖິຕິທີ່ 22,000 ຄົນ ນັບວ່າເປັນຂ່າວດີມາສູ່ພີ່ນ້ອງອີກຢ່າງໜຶ່ງ. ຂ່າວຈາກວັດລາວພຸດທະປະທີບຢູ່ Nashville. ທາງຄະນະວັດລາວພຸດທະປະທີບ ແລະ ພີ່ນ້ອງປວງຊົນໃນ Nashville ໄດ້ມີການຈັດງານທອດຖວາຍບຸນກອງກະຖິນສຳລັບວັນທິດຜ່ານມານີ້ ນັບວ່າເປັນຂ່າວໜຶ່ງທີ່ວ່າທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ໄດ້ ເຕົ້າໂຮມກັນອີກຢ່າງດີ. ຂ່າວຈາກ Murfreesboro. ຂ່າວແຈ້ງວ່າມີໝາສອງໂຕ ຊຶ່ງເປັນ ມີ ໄດ້ຮັບລາງວັນພິເສດ ທີ່ວ່າທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ມອງເຫັນວ່າການສິດສອນ ແລະ ໃຊ້ວຽກໝາສອງໂຕນີ້ໄດ້ເປັນປະໂຫຍດ, ເພາະສະນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ຮັບການສັນລະເສີນ ແລະ ຮອງຮັບໄປອີກຢ່າງດ້ວຍດີ. ຂ່າວຈາກເມືອງ Murfreesboro. ຂ່າວແຈ້ງວ່າທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ຂອງເມືອງ Murfreesboro ໄດ້ມີການສຶກສາ ແລະ ພິຈາລະນາກ່ຽວກັບເລື່ອງແຜນຜັງ, ການໃຊ້ແຜນຜັງ ແລະ ມີຜູ້ຊ່ຽວຊານອົງການໜຶ່ງທີ່ມາສຶກສາ ແລະ ແກ້ໄຂ ເພາະສະນັ້ນ ຈັ່ງວ່າທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ໄດ້ມີການຕົກລົງ ແລະ ຮັບຮອງເອົາ, ຊຶ່ງເປັນມູນຄ່າການໃຊ້ຈ່າຍຕ່າງໆ ທັງໝົດ ມີ 95,000 ໂດລາ. ອັນນີ້ເປັນຂ່າວໜຶ່ງທີ່ອີກດ້ວຍ. ພວກເຮົາໄດ້ຕິດຕາມຂ່າວນີ້ມາຕະຫຼອດ ແລະ ກໍແນະນຳພວກພີ່ນ້ອງເຮົາເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທຸກຄົນທີ່ໄດ້ຕິດຕາມຂ່າວ, ເວລາທ່ານອອກຈາກບ້ານຈາກເຮືອນໄປແຫ່ງໃດແຫ່ງໜຶ່ງ ຫຼື ໃນຕາມທ້ອງຖິ່ນ ພະຍາຍາມຕິດຕາມເອົາບັດ ແລະ ເອກະສານຂອງທ່ານທຸກໆຄົນ ທີ່ໄດ້ເອົາໄວ້ເວລາເຈົ້າໜ້າທີ່ ຖືກຖາມບໍ່ ຫຼືຫຍັງບໍ່ ຂໍໃຫ້ມີ. ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ໂດຍສະເພາະເວລາໄປຫຼາຍບ່ອນ ອາດຈະມີການໃຊ້ບັດນັ້ນ ເວລາໃຫ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ຮູ້ຈັກ ເວລາເຮົາໄປເປີດເຂົ້າໄປຫ້ອງລາຫ້ອງການໃດໆໜຶ່ງ ມີວຽກແນວໃດ ມັນເພື່ອເປັນຄວາມສະດວກດີອີກດ້ວຍ. ຂ່າວຈາກມະຫາວິທະຍາໄລ MTSU ທາງມະຫາວິທະຍາໄລ MTSU ປີນີ້ຮູ້ສຶກວ່າມີການສັນລະເສີນ ແລະ ພາກັນເຕົ້າໂຮມຮັບຮອງ ແລະ ຊົດຊ່ວຍກ່ຽວກັບເກັບການໝ້ານຢາທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ໄດ້ຈັດເກັບເອົາຄືນ ເນື່ອງຈາກວ່າທາງນີ້ເພື່ອໄປໃຊ້ໃຫ້ເປັນປະໂຫຍດ ຫຼືວ່າໄປບ່ອນໃດບ່ອນໜຶ່ງທີ່ວ່າ ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ຈະຮັກສາບົວລະບັດ ແລະ ແກ້ໄຂອີກດ້ວຍ. ຈົບຂ່າວພາກພາສາລາວ ພວກເຮົາຄະນະຈັດການຂ່າວຈະນຳຂ່າວມາສະເໜີທ່ານອີກເປັນພາກພາສາລາວຕາມເວລາ ແລະ ສະຖານີແຫ່ງນີ້ ແລະ ຂໍໃຫ້ທ່ານຈົ່ງມີຄວາມສຸກ ແລະ ໂຊກດີຕະຫຼອດໄປ. ພົບກັນໃໝ່ຕາມເວລາ ແລະ ສະຖານີແຫ່ງນີ້ອີກຕໍ່ໄປ. ຂອບໃຈ, ລາກ່ອນ.